आज की वीडियो आपे कसी लागे या कमेंट में करीने जरूर बताजो। ने हाँ, अणी वीडियो दो जणा के तो शेयर करजो ही करजो। असी मजेदार वीडियो देखवा बले नी। अरे, या पेला वात थोड़ी केणी की, या तो बाद में केणी, पर फिर भी मैं आज पेला कही री कि असी मजेदार वीडियो देखवा बले चैनल ने सब्सक्राइब अबार ती कर दो, ने वीडियो बढ़िया लागे तो लाइक कर दीजो, ने कई कमी नजर आवे तो वा भी कमेंट में करजो, जी मैं हुधारांगा। ने आपको भी नाम आवेगा। जैसे कि आज मैं चंचल सिंह जी के बारे में बतावा, वे माके हर एक वीडियो पे कमेंट करे, तो आज मैं वणा को नाम लई रहा है, तो काले आपको भी आई सके। बहू, एक गिलास पानी का भर ल्या मारे। सासू जी, उने काल्या की दो, ऊ ल्यावेगा। एक काम टेम पे नहीं होता तुझसे, और आखो दिन इससे उससे करवा लो तेरे काम, और तुझसे एक काम के बोलो तो वो भी टेम से नहीं होता तेरे से। एक पानी का गिलास है तो भरने की बोला था मैंने। ओ माँ जी, ऐसे क्या अड़के टेकड़ा जो मेरे ऊपर पड़ रही हो? मैं भी तो काम ही कर रही हूँ। देखो, चूल्हा के यहाँ पे बैठी हूँ, शाक रांध रही हूँ मैं। अब मेरे को मत रांधो और खुद पी लो पानी। हाँ हाँ, तू तो सीताराम को आने दे आज घर पे, फैसला हो ही जाएगा कि आज तू रहेगा या मूँ रहूँगा। ओ माँ जी, तुम क्या कुकर जैसे उन्नी हो रही हो? अरे बैठ जाओ शांति से, अभी तो तुम आए वाड़े में से, अभी भरेंगे तुम्हारे गिलास। शांति तो रखो 2 मिनट, मेरे को भी तो हाँ लेने दो कि नहीं लेने दो। आखो दिन बाने जाके मोरिया मिलती फिरती है, वो काम धंधा कुछ नहीं। और यहाँ घर में बैठने की बोल दो सिर्फ कूलर चालू करके। कल तो मेरे बेटे से कूलर के पया कड़ाई लेती तूने। ओ माँ जी, ऐसे मत बोलो तुम। कटेक मैंने मेरे अकेले के लिए नहीं मंगाया वो कूलर। हाँ, आखो दिन तो तुम पड़े रहते हो उसमें, हवा खाते रहते हो ठंडी ठंडी ने, मेरा नाम ले रही हो वैसे ही। ए बहू, अबे आगे मत बोल तू। तूने पूरे घर को तहस महस कर दिया मेरे। मेरे सोरे को काम में लगा देती है ना, खुद तो कूलर में पड़ी रहती है आखो दिन, मेरा नाम ले रही है। ओ माँ जी, रहने दो अब, मेरा यूं ही वना ही फालतू ती नाम ले रहे हो। वाह, तो फिर आज सब्जी कई की रांधी तूने? मेथी। बस, आगे मत बोल अबे। हाँ, आज फिर आमा पानी की मेथी की साग रांध ली तूने। तेरे को कितनी बार बोलना पड़ेगा कि ये मेथी की साग रोज रोज नहीं खवाती मेरे को। अब मुंडा आ गया मेरा इस शाक को खा खा के रोज के रोज। माँ जी, मैंने भी तो कल बोला था आपको कि गेहूं दरा लो, पर नहीं दराएंगे। हम तो बाफले खाने की विचार में बैठे थे आज, पर आप तो दरा के नहीं लाए। तो आज हम बढ़िया शाक रांध देते वो दाल की। ए बहू, तू हर एक काम मेरे माथे लाख देती है और कुछ भी काम नहीं करती। आखो दिन बस पड़े रहने और खावण के हारी हो रही है तू तो, और मेरे सोरे को खा गई अब। ओ सासू जी, ऐसे क्या मुंडा से बके बोल लो, ऐसे क्या बोल रही हो तुम? आने दो उनको आज तो घर पे। ये दरप परप मुझको मत बता तू, ऐसे तो बहुत आए और बहुत गए। एक एक थापड़े में हीदा कर देती हूँ मैं मनकों को। हाँ, और तू भी आज केड़े हुन ले कि आज केड़े ये हमो पानी की मेथी की साग रांधी, तो इस तपीले को भर के फेंक दूंगी मैं बाने। जा अब एक गिलास पानी का भर के ला मेरे। कुछ काम धंधा है ही नहीं ने, घर में पड़ी रहती है आखो दिन। हाँ, तो दर्शकों, वीडियो कसी लागी? बढ़िया लागी कि नी लागी ना? हाँ, चंचल सिंह जी, आपको नाम लई लियो माने अबे अणी वीडियो में, तो आपे अणी वीडियो शेयर करनी पड़ेगा है। हाँ, कटे यूं मत समझो कि मारो नाम आई गयो तो वाह, मारा फराटा उड़ी गया है। तो आपके दोस्ता लोगे बताजो कि अणा ने मारो नाम लियो है या वीडियो में।